Ha ngangan nu maku, ci Usay ku ngangan nu maku. U mihcaan nu maku sa, enem izaw ku tulu nu mihcaan aku ayza. Sa, ayza sa i luma' ku kawaw nu maku. Simaw tu luma'. Nikan sa, izaw kiya mayniay kawaw nu mita u niyazu' hananay mihiya tu lamilami' nu mita u masa-Pangcahay sananay sa. Hanaw kiw i luma' sa kaku. Izaw ku tayniay mukan, i cuwacuwaay a tamdaw tayni mukan. U canan ku kanen nuheni, manamuh tu lami' nu Pangcah hananay. Ku tawway ku tamdaw ayza. Sa, u mayniay kina kawaw aku ayza i luma'. Uza u sasalamian sa nu maku sa. U nian isaw u itiniay tu i niyazu' a lami'. Anu mayni nilamian aku, u nikan u demiad, cacay mihca sa izaw ku 春夏秋冬 hananay nu mita a hiya demiad. Sa, ayza a hiya sa u halu han, u 春天, 算春天, ya a mihiya tu sakikacadesan, u 夏天 tu. Sa, ayza a lami' sa izaw ku kasihanaan nu lengac sa, izaw ku yadah ku langaw nu hiya nu lengac hananay sa, a maala nu niyam ayza anu misalamiay kami, anu izaw ku labang, kaw u lengac. Miala kami tu lalengac anu mita ku nian a lamian sa. U nian a lalengac sa, a bidahen, bidahen ta, izaw kiya dungec niza i labu, izaw ku masalamiay haw sa. U nian sa u pudac niza sa. Izaw misanga'ay za kita tu hiya kiyami, tu sikal, u kanakanas sa, sasanga'an tu mayzay ku pudac niza. Sa, yadah ku hiya niza. Nikan sa, anu tabuyu' kita nayi' ku nanum, nayi' ku nanum miala nu mita, mapawan kita miala tu nanum. Sa, u nian satu u lengac hananay sa. Sapihiya sa kiyami tu ngaluh. Anu mangaluh kita itini i buyu', sa u nian u lengac, miala kita tu lengac sa, mukan kita sa, mahiya manga'ay ku hiya sa, ku ngaluh. Sa, mahini ku mayni a lami' hananay nu lalengac. Sa, u nian lalengac sa, mapudac ciniza sa. Hiyan ta mihiya, mipasalung isaw, mipahiya tu makulkulay a nanum. Mapasalung tu, mahiya tu makulkulay a nanum sa patahkalen ta. Patahkal han ciniza sa, nihay mituntun. U pisalami' niza sa, anu cudet han nu mita, mayni mamatang nu mita tu makamalukukay a nanum sa. Tiza hantu i sala, pahiyan tu sala hananay ayzanu sa. A micakay kita isaw tu sala hananay, pahiyan tu sala sa. Anca u zuma satu pisalami' sa, u hiya isaw, u waru hananay u titi. Pacamulen mician ku lami' tu lengac a mician cinizaan sa, mahini ku pisalami' tina lalengac hananay sa. Anu mayni aku halisanga'ay kaku tu canacanan sa, nikan caay pisanga' kaku tu nu makayni lalengacan, u uway ku maku sasanga'an haw sa. Mahini ku nian sa. U zuma satu a lami', u nian u hiya, u tamulak. U tamulak sa u saasu'ay a lami' kanen nu mita u masa-Pangcahay. Ayza ku pihiyaan niza, kapahan nu langaw nu tamulak ayza, u iluc niza, u hana niza. Anu izaw kiya mayza heci niza ya adiadi ayza, halu ya heci han niza. Sa atu u nian u muwa, u nian u sama, pulupulung han misalami', asu' ciniza. Anu u nian han dada u hiya nu tamulak, u iluc nu tamulak atu hanahana sa, nu maku tu nu maku misalami' sa, pakulkul han aku tu nanum. Pakulkul tu nanum, amana pasimalen. Melmel han ku kenaw, suanto sa pacebu han anu makulkul ku nanum sa. Alan tu, manga'ay tu ciniza kiya sa ala han patahkal. Hini han ku nu maku pisalami' tu mayni a hiya a lami' tu nu iluc nu tamulak atu hana. Sa asu' tu kanen aku isaw. Mayni ku maku pisalami' tu mayni. U iluc nu tamulak hani, han u papak sa u nu hiya tu kuza kamu, nu Tabalung tu a kamu, Pangcah sa. U iluc nu tamulak han ku mita, u tabedu'. U papak, u tabedu' han, hiya tu nu Pangcah tu. Sa u sasa ku mita u kamu asu Sakizaya saw, u papak, papak, Matuitu sa papak han, sa mahini ku nian tu pisalami'. U nian satu u muwa sa, ayza ku pilamian tu mayniay, ayza caay kakapah kina nipaluman aku ayza, maica hakiya. Matanutunek sa kina papah niza sa, caay kakapah sa, u tini tu iluc. U nian satu u muwa han ku nian. U muwa sa, u ang-angan niza, u hiya niza sa, sasanga'an tu keliw. Sapitenun nu mita ku hiya niza, ku keliw niza sa. U nian muwa sa, nu maku tu pisalami' tu mayniay muwa sa, mamin kaku misalami' sa, a hinina ku mitudis ku makuay. Malaluk kaku mitudis. Hinina ku makuay mihini mitudis. Sa hay ahmi kanen sa ku maku hanaw sa hini na ku maku misalami isaw. Mipitpit miala tena ulat niza. Salami han ku niza. Mamin kaku misalami nu maku tu muwa sa. Hiyan tu aku mipin. Pin han aku i 冰箱. Cudat tu ciniza kiya sa kaku sa alan aku patahkal sa kanen aku sa asu' ku mapin ku mayni a lami u muwa hananay sa, hizan ku maku pisalami tu niyan sa, kamu sa tu ku babalaki sa. Mayca kiya masikata han, masikata sa. Mukan tu mayni a lami sa manga'ay kiya sikata nu mita sa. Ku kamu sa mayni isaw ku niyan pisiwkay tu niyan aku a lami tu u muwa hananay. Sa u niyan sa u tada sama' ku niyan, nu i buyu'ay ku niyan a sama', nanu sanalay nialan aku ku niyan a sama' sa. A milami sa tu kita tu niza. U niyan isaw u iluc tu niza ku alan nu mita, maikesay ku ni. Nikan sa anu maydih kita minanum mayni u kahicelangan tu hang, kacaledesan tu kalahiya kita sa, halu lamit han niza miala. Sa tuntun han tu mihini mibanaw, mamin mibanaw sa salami han sa. Kala ucia han ku hiya niza, ku kabi niza sa, sapihiya tu akuti' nu uzip sa ku babalaki, kan tu mayni u sama' hananay. Sa hanaw sa, ayza sa, acaputu tu a inih tu, amihiya tu kaakutian nu lumiad sa, u siatin tu, kahicelangan tu sa, a inih tu ku langaw nu mayni, amahiya tu malawpes tu. Anu ayaw tu mihca, tiya izaw kina mayniay sama' hananay sa. Anu misalami mayni ayza izaw kina tulu a lamangan kina nilamian aku ayza. Anu sama', anu u niyan u muwa sa, u iluc nu tamulak, u papah sa. Pulupulung han misalami ciniza sa, asu' tu ciniza. Anu sakabi nu misu kapah tu. Anu sulap han nu misu mihiya tu makulkulay nanum sa, alan tu patahkal, pacikah han ku kabi niza. Na pacikah kiya salang niza sa. Tanengen ku ahcid, amana tu tada ahciden, tanengen ku hiya niza, mayza tu misakabiay kita tu kabi sa. Asu' tu kanen sa, mayza ku nu maku tu pisalami tu mayniay isaw. Hanaku ku pisiwkay kaku tu makayni a lami anu nalunul, hanaku nasanal hanaw sa. Caay kahacica ku niala nu maku, maminima saw ku lami nu mita u Pangcah hananay. Yadah ku lami nu mita u Pangcah hananay sa, anu malpasaput mita ku lami. Mayni ami tu nu silabang tu, tu makacuwacuway a labang sa. U canan ku kanen namu han sa u 風味餐. Sa u canan ku kanen nu namu han tu nu niyam. 因為 haw u hiya uman u canan a dumiadan, u canan ku lami nu niyam han tu nu niyam misiwkay kuheni. Hanaw sa u ila kanen nu niyam sa. Caay kapiculas kami tu canan canan ku lami sananay. 只要 u nu Pangcahay a lami sa, 什麼季節 uza ku lami nu niyam, siwkayen nay nu niyam ta misalami kami tu sapakan tu labang tu nu niyam. Mayni ku pihiya nu niyam tu labang, sapakan tu makayni tu labang isaw. Hang, u niyan sa tu sa, bidah han ta, mayni a misanga' kita tu tisagi-sagi, u sikal-sikal kami. Hang, sanga' kita sa. Alan ta kina paduh niza, na pudac niza haw sa. Pawalien ta, pawali han tu, pawali han ta tu cilal. Sa sakapah han pawali sa, mabadi' tu ciza sa hini han ta mihini misakapah mihiya cinizan sa. Tulik han tu ta, anu misanga', miala sa kita tu sapisanga' mihiya tu mayniay sa misanga' tu sikal, tu sagi sa. U takalaway tu isaw, u tanaya' takalaway tu, u dadungecen ku niyan sasalamian su sa u hatintine kina nialan aku. Anu maydih misanga' kita tu hiya, tu tisagi, u sikal, sasatanaya'ay tu ku ala nu mita. Ala han tu nu mita ku ma sapawali han tu. Sa mamin maacak ciniza sa tuliken tu nu mita kiza. Tulik han nu mita sa. Mayni tu isaw mitulik misanga' tu sikal. Ni han tu mini misanga' tu sikal, misanga' tu tisagi. Hang, mahini ku pitulik tu siyam, u tisagi. Sa mayni sa, uza sa tu u papah niza sa, sanga'en tu tu, misanga' misapakecang, u canan ku masanga'ay nu mita. Hanaw yadah ku kaw ku hiya nu mayniay hananay, nu lalengac. Anu tabuyu', nay ku nanum, miala kita, kanen ta ku lalengac. Sa manga hiya ku ngaluh, sa ku babalaki i tawyanay. Sa mahini. Anu sa u sapayu ku di hapapah kami. U lalengac. U sananumen ku ni dada hamahiza. Sa tatekung nan tu sasapi nga'ay tu hiya isaw tu suaw. Hang, mahini, misanga' miwikwik kita tu sikal, u tisagi, anu u cancanan isaw, pananuman. Sa a mahini ku piwikwik, tuza anu maacak tu ciniza tiya, misanga' kita tu mayniay. Sa ku nisimsiman nu maku nikan caay pisanga' kaku tu nu makayniay nu lalengac, u huya ku nu maku, u uway. Atu ya mayzaay a tapawtay hananay u sukaay. Mayzaay ku nu pihan maku sa caay pisanga' kaku tu nu makuay sa. Nu maku piala tu maysa u lami', u sasalami', nu maku pakan tu labang ku nu maku ancay sa. U misanga' kaku tu 葉桃茶 hananay hayu atu canan kiya. U 葉桃奶茶 hananay misanga' kaku tu mayniay isaw tu nan makayniay nu lalengac u nanum. U casuy, atu sapisahemay aku, sananumen aku ciniza sa, sapisahemay aku pasalang tu hemay sa sumanah kiya hemay niza, sa bangsis nu lalengac ku hiya, ku bangsis niza, hanaw sa. Manamuh kaku mihiza misanga' tu hiya, tu nanum, sapisahiya aku tu hemay, bangsis ku hemay kanen. Mahiza ku nu miisaw nu lalengac hananay. Anu papaku misalami' sa. Oh, asu'. Mizamin ku labang tu pisalami' nu niyam. Wow, mayni ku lami' nu Pangcah hananay haw. Pacacamulcamul han sa asu' kanen. Sa, zawnay, miala kaku tu kilakila ku may haw. Ala naku kuya kilak, katay, 不好意思哈。毛毛蟲，構樹花啦。Sa unian satu. Unian sa u hiya, u balu nu hiya han kuni nu lulang. Balu nu lulang kuni. Aya. U balu nu lulang sa, izaw ku daci sa, izaw kina mayniay. Kasidacian sa, izaw ku mayniay a balu nu lulang sa, ya izaw tu ku daci sa ku babalaki. Hanaw sa, kasimaynian tu sa miala tu kami. Nu ala nu niyam kapah lentungen ciniza. Tangasa ayaw mihca kasibaluan. Izaw nay ku mayniay nu niyam u balu nu lulang hananay ku sa. Manamuh ku labang mukan, anu misalami', unian a miala kami itini i kilang sa. Tangasa luma' sa, yan niyam mipakulkul ku nanum, pacebuan niyam. Ni han tu sa, masumad kya kulit niza sa. Masumad kya kulit niza sa, alan tu niyam palisusu'. Ala han niyam palisusu' tu za sa. Hini niyam milentung ciniza hanaw sa. Inian sici caka ini. Ku mayniay nu niyam, mazumbi tu nu niyam kiyami ku sasalamian nu niyam tu makayniay tu pungwican hananay sa. Hanaw sa, kaizawan nu balu nu lulang sa, mihini tu kami milentung. Hang, ancila izaw ku labang sa, u sandew sa, hiyan tu niyam mituypin. Misalami' sa tu kaku tu mayniay sa. Patanengen aku ku salang niza. Mayza tu u hatiza pician kiyami, anu izaw tu ku salang niza, sumaden aku mitengel. Sa kaliling han tu, pakaliling mukan. Sa mayza ku pisalami' aku tu ni. U mayniay sa na balu na lulang kiyami haw sa. Izaw anu malebawa kiyami sa u butul tatamaanay kiyami. Izaw ku kimuma, hang sa malebawa sa sa. U sapinga'ay tu mayzaay sa kiyami, kina mayniay a balu nu lulang sa. Mahiza ku kungnen na mayniay isa balu nu lulang. Hatiza kuza sa.